Snăn lŏ hĭn kơ hơêč mei bin yăl jăk Aê Diê. Alum kuh kơ jih jang phung ƀuôn sang drei, anak čô Đêga drei dôk hlăm čar tăp ngư, leh anăn hlăm tar ƀar lăn ala anei. Rơhĭn drei čiăng mơ̆ klei mrâo mrang jăk, lăn mrâo, ti mrâo anei, snăn. Klei anei jing klei hriăm hlăm klei bi rup, snăn. Lu lŏ jih jang phung mnuih drei, đa ñu mâo klei đăo, đa ñu mâo klei đing. Snăn klei đing anăn, leh anăn amâo djŏ tui si klei ñu đăo ôh. Brei klei ñu đing anăn, leh anăn klei ñu đăo anăn ñu mâo klei hngah. Snăn, tơlơi čang mâo mngăt, đa lĕ čang mâo mngăt ôh. Dah tơlơi čang mâo mngăt, ya ñu čiăng kkuh mpŭ kơ rup yang. Čar ka yang čhat, klei năp dŏ, năp suang, nao sang jâo, lu hdră êlan, snăn. Anăn hĭn drei srăng hriăm mơ̆ng klei rup anei. Kơ yudah arăng msĕ si arăng mĭn leh, arăng ksiêm jih jang leh, snăn. Anăn tăn ti čăk Aê Diê. Snăn tăn hĭn ñu mâo, ñu Yuăn pia leh dôk sự tồn tại là trước khi chết. Jih jang mnuih drei djiê mơ̆ng anei ning lăn ala. Dah hlei pô ñu djiê, dôk hlăm klei đăo, ñu nao dôk tinei. Snăn ñu dôk tinei. Snăn si či mnuih nao hlăm klei ktang drei amâo mâo dưi nao, tinei ñu mâo knang gum, ñu mâo arăng mgang, arăng mgang leh. Tinei ñu, Yuăn pia là bức màn của sự lãng quên ñu pia. Ñu mâo klei bi găm leh tinei. Anăn mnuih drei leh dah ti djiê, ñu mâo dưi nao, ñu djiê ñu dôk tinei. Hlăm ngă phung djiê, hlăm phung đăo anăn. Anăn dah hlei phung đăo, anei jing boh lăn ala drei dôk ară anei hĭn, anei anăn. Anăn leh drei djiê, drei nao dôk hlăm ƀuôn doh jăk anei. Ñu pia ƀuôn Pardi, Jezreel, snăn. Snăn hĭn jih jang tui si Khua Yang Yêsu ñu mtă leh. Ñu mtă leh hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 28, 28 anăn. Jih anei, anei jih jang klei myang hlăm dê, lăn ala arăng jao brei ôh. Snăn msĕ si Khua Yang djă kliăng kơ klei hdĭp, snăn. Hlei pô đăo ñu, ñu mâo klei hdĭp. Hlei pô amâo đăo ñu amâo mâo klei hdĭp. Ƀiădah anei, ară anei hĭn, jih jang mngăt phung doh jăk anăn, ñu nao dôk tinei. Čiăng guôn hruê Khua Yang, dĭng buăl Aê Diê srăng djŭ ki. Snăn leh anăn, tơdah drei hmư̆ asăp ki dĭng buăl Aê Diê djŭ. Snăn, jih jang mnuih djiê hlăm klei knap mñai, arăng ngă jhat, arăng čăm, arăng biêng, hnĭng hnua, leh anăn wăt jih jang phung đăo drei, đăo klei dôk. Ñu wĭt, ñu mă asei mlei ñu, arăng dơr ñu hlăm lăn. Anăn jing msat, arăng dơr ñu wăt dơ̆ng mơ̆ng ênuk Ađam, leh băm truh ară anei hĭn. Tơdah hmư̆ asăp ki, ñu mă wĭt asei mlei ñu. Leh anăn, ñu nao lăn anei, ñu dôk tinei. Anei jing ƀuôn jưh mă hiao. Snăn jưh hiao. Snăn phung ka đăo anăn, ñu ka amâo dưi nao tinei ôh. Ñu ăt dôk tinei. Snăn ñu dôk tinei. Anăn yăl jăk Aê Diê, Aê Diê mkra hdră êlan kơ mnuih drei. Amâo djŏ dŏ êlưih ôh, drei čiăng mâo klei bi mtlaih. Amâo djŏ mâo klei êlưih ôh, snăn. Anăn msĕ si boh lăn ñu pia dŏ ƀuôn doh jăk anei. Khua Yang Yêsu Krist srăng kiă kriê drei. Anei, ti dôk anei. Jih jang phung đăo, dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dô, phung doh jăk anăn, nao dôk mbĭt hŏng Khua Yang. Êjai klei mâo klei knap mñai, lăn ala anei, 7 thŭn, 7 thŭn tinei. Lăn ala anei, klei mâo klei rŭng răng, klei rŭng răng. Anăn Aê Diê amâo brei ôh drei dôk tinei, jih jang phung đăo kơ ñu, phung mpŭ kơ ñu, phung arăng ngă jhat, arăng čăm, arăng biêng, hnĭng hnua, kơ lu klei dleh dlan, klei knap mñai, klei đăo, hlăm klei lăn, klei čih nik. Khua Yang lač kâo jing lăn, klei čih nik, klei hdĭp, amâo kâo dưi nao kơ Ama kơ kâo yơh, snăn. Anăn tui ñu čih leh hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 27, êlan 51, êlan 52. Leh anăn Markôs kdrêč 15, êlan 34. 1 Yôhan kdrêč 3, êlan 4. Aê Diê ñu čiăng bi rai jih klei jhat ƀai. Tơdah anei mâo klei knap mñai kơ jŭk phŭt. Snăn tloh leh anăn anei, YouTube anei, anăn msĕ si klei nao, klei phat kđi. Aê Diê lač bi hdĭp jih jang phung đăo, leh phung ka đăo, ñu phung tŭk jih dơ̆ng mơ̆ng mnuih đưm dih, mnuih nao, anei, sa êlan anei. Anei jing klei phat kđi knhal tuč. Anei phat kđi knhal tuč anei jing dôk hlăm klei mă. Snăn phat kđi knhal tuč anei, anei jing Khua Yang Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ñu găp êlan anei. Anei jing êlan nao klei bi kmhal. Anei jing ƀuôn bi kmhal. Anei jing ƀuôn phung, msĕ si arăng nao hlăm klei bi kmhal si mnuih mâo mâo gưt asăp, mâo mâo đăo. Hlei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, nao dôk ñu pia klei hdĭp nanao hlŏng lar anei, knŏng Khua Yang Yêsu Krist. Snăn hlăm tram ti čăk Aê Diê, drei ƀuh klei lu mta hlăm klei Aê Diê čih, hlăm klei blŭ ñu. Drei mâo mâo lăn kah, lăn kah ôh. Snăn Aê Diê lač hlei pô đăo, leh anăn ñu, leh mnuih sap ti ñu mâo srăng djiê ôh. Leh anăn ñu srăng mâo klei hdĭp hlŏng lar. Tơdah Khua Yang ñu ƀuăn leh. Ñu ƀuăn kơ drei leh. Ñu mâo klei dưi leh. Ñu mâo klei dưi hŏng phung djiê, leh anăn kơ phung hdĭp. Ñu yơh mâo klei hdĭp. Ñu yơh kbiă leh mơ̆ng phung djiê. Khua Yang drei Yêsu Krist, ñu mâo mâo msat ôh. Leh anăn arăng kăn tuôm čih lei. Leh anăn Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn ñu srăng dôk hlăm msat. Snăn yơh, arăng čih leh hlăm hdruôm hră klei blŭ, dơ̆ng mơ̆ng klei phŭn dơ̆ng, leh truh klei bi guôp mrâo. Klei bi guôp mrâo anei. Leh anăn jih jang Khua Yang Yêsu ñu mtă leh kơ dĭng buăl ñu. Brei hưn klei mrâo mrang jăk, nao bĕ ih tar ƀar lăn ala, hưn klei mrâo mrang jăk. Ngă ƀaptem ñu hlăm Ama, hlăm Anak, leh anăn hŏng Yang Mngăt Jăk. Leh anăn bi hriăm kơ jih jang klei kâo mtă leh kơ ih. Anăn yơh, drei, leh anăn drei hĭn. Drei gĭr tir hiu hưn klei mrâo mrang jăk Khua Yang. Hưn klei mrâo mrang jăk Khua Yang. Khua Yang Yêsu Krist srăng hriê sĭt. Msĕ si ñu ƀuăn leh dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dơ̆ng, klei bi guôp hđăp. Ñu bi sĭt jih leh. Anăn hĭn, knŏng ñu lŏ hriê tal dua dơ̆ng. Anei jing hưn klei mrâo mrang jăk Khua Yang Yêsu Krist srăng hriê. Ñu srăng hriê sĭt. Lŏ srăng hriê sĭt ngă. Lăn ala anei mâo klei rŭng răng. Mâo klei arăng bi blah ngă. Mâo klei ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih bi ngă. Leh anăn lu mta lăn pưk čưm gai, snăn. Anăn yơh drei hĭn. Drei mâo klei mdih, drei mâo klei ngăl. Snăn msĕ si phung Yuăn klin. Ñu mâo mâo brei kơ drei klei đăo ôh. Ñu knŏng, ñu msĕ si klei bi rai. Knŏng ñu mplư drei. Ñu jing msĕ si ama klei luar. Ama klei luar. Yuăn lač cha của sự nói dối. Snăn ñu mâo mâo klei sĭt nik ôh ñu mâo hŏng ñu. Ñu knŏng thâo mplư, tơdah drei jing mnuih, tơdah drei jing phung đăo. Brei drei êbat djŏ Khua Yang. Drei êbat djŏ hlăm gru ñu. Knŏng drei hmư̆ klei ñu blŭ yơh. Djŏ drei hĭn lu mnuih dĭng buăl Aê Diê, leh dôk phung đa pô mtô, phung mtô, lĕ buh hŏng phung yang jhat lu snăk, mâo biă ôh. Snăn. Kyua klei mdơ̆ng ƀơ̆ng, kyua klei prăk kăk, leh anăn kyua dôk anei dôk dih, kyua klei čiăng hing ang, kyua čiăng mâo klei rưh kăp ñu. Snăn brei drei răng. Anăn jih jang hlăm drei dôk tơnăn anei, anak čô Aê Diê, ƀiădah dĭng buăl Aê Diê, pô mtô, phung mtô, drei hưn anăn Khua Yang. Drei đăm mâo klei bi nač tơ̆ng drei ôh. Drei đăm mâo klei čôñ tơ̆ng drei ôh. Đăm mâo klei ăl tơ̆ng drei. Drei mă bruă kơ Khua Yang. Tơdah arăng ngă jhat, tơdah arăng dlao wač drei, tơdah arăng tăm pah drei, anăn jing bruă Aê Diê. Anăn jing Aê Diê ñu ruah leh pô anăn. Anăn Khua Yang ñu blŭ hlei pô tŭ klei knap mñai. Ƀiădah hĕ lah hŏng pô tŭ klei knap mñai, jing phung đăo kơ Khua Yang Yêsu sĭt. Snăn hĭn lu mnuih ñu tŭ klei knap mñai. Arăng krư̆, arăng đăo, arăng ngă jhat kyua klei đăo. Kyua drei tui hlue gru Khua Yang, Khua Yang ñu blŭ leh. Tơdah arăng ngă jhat kơ ih, ngă jhat kơ leh. Tơdah arăng hngah kơ ih, arăng hngah leh. Anăn hĭn lu phung drei, ăt ñu mâo klei hngah kơ drei. Anăn hĭn drei amâo dưi ƀơ̆ng mah jiăng bĭt hŏng lăn ala ôh. Đăm khăp kơ lăn ala ôh. Anăn hĭn, jih jang phung ƀuôn sang drei, anak čô Aê Diê, brei drei mtă kơ phung anak čô drei, phung nik nak, phung mniê, phung êkei, đa nao tinei nao tidih, đa dôk êkei Yuăn, phung amâo đăo. Đa ñu mplư mă, dôk anei dôk dih, ñu ai Yuăn pia kơ ăt không ăn thua, ñu amâo mâo klei ôh yơh, ñu brei mngăt ñu, khăp ñu mă drei lăn. Mngăt êwa drei srăng nao wăt pui. Klei anăn jing klei bi kmhal nanao hlŏng lar. Anăn klei nao anei, klei bi kmhal nanao hlŏng lar. Phung doh jăk, phung tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn nao klei hdĭp nanao hlŏng lar. Snăn. Anăn hĭn, drei mâo klei đăo ti yôm. Tơdah drei đăo sĭt kơ Aê Diê, yang jhat ñu thâo srăng drei. Ñu thâo drei đăo sĭt, ñu thâo drei, drei mâo yang ngă jăk. Snăn. Anăn drei bi kdơ̆ng, anăn ñu. Khua Yang lač, gưt bĕ Aê Diê, bi kdơ̆ng bĕ yang jhat. Drei gưt kơ klei ñu blŭ, gưt klei doh jăk, drei jing hlŭn kơ klei doh jăk. Amâo djŏ drei jing hlŭn kơ klei čiăng ngă, klei gưt jhat kơ phung lăn ala. Drei jing hlŭn, drei gưt kơ klei ñu blŭ, kơ klei Aê Diê blŭ. Drei mâo klei bhiăn ñu. Snăn msĕ si drei ƀuh leh, ênuk đưm dih Khua Yang Yêsu ñu hriê ti lăn ala. Ñu bi kdơ̆ng. Khua Yang êpa tian ñu lač, ih jing anak Aê Diê mâo klei myang. Brei diih. Jing bĕ boh tâo anăn jing kpŭng brei ƀơ̆ng. Khua Yang lač, mnuih dôk hdĭp, amâo ti ƀơ̆ng kpŭng. Amâo mdăp mơ̆ng hŏng ƀiădah hŏng klei bhiăn. Anăn hĭn drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng knap mnuih. Adang mnuih drei. Anăn drei bi dôk doh jăk. Kdrăp Aê Diê, leh kdrăp klei mngăt ñu. Arăng hĭn jing leh anak čô Aê Diê, jing leh ƀuôn sang Aê Diê. Phung nik nak, phung mniê. Thâo kčoh kơ asei mlei. Đa amâo mâo uêñ kơ asei mlei drei ôh. Amâo răng kơ asei mlei drei ôh. Msĕ si amâo răng kơ ayŏng adei, mah jiăng. Msĕ si amâo răng kơ Aê Diê leh, amâo mpŭ kơ Aê Diê ôh. Snăn drei đăo Aê Diê. Si klei ñu blŭ 10 mta klei bhiăn. Ñu mơ̆n sa. Ih đăm yua anăn Aê Diê Yêhôwa diih hơăi mang ôh. Brei ih mpŭ kơ ñu. Anăn drei jing yua anăn Aê Diê Yêhôwa drei jing yua mang. Ao đup pal. Tơpŭm ñu kčŭt brak čan kăr sŏng. Sĭt yua. Leh anăn dôk si ŭs si mâo. Klei blŭ, klei hlăp lĕñ, amâo mâo răng ôh. Djăp mta. Anăn drei ƀrưh, drei mhiăk, drei mưč. Snăn kâo pĕč ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, mơ̆ng mui jăk Aê Diê, srăng đru diih kơ hmư̆ klei mrâo mrang jăk anei, lăn mrâo, adiê mrâo anei. Anăn kâo mjưh tăp anăn. Amen.